Shvngbe gapa mvrá shóngshø̀ng we pème nvmshv̀ng rì, yvlvbán nø Yesu shìá mì taqkèní zun lúng we Paska bóy lvbán íe. Haleluya wa nø shvgó nò kà pà ngò lvbán gø íe. Íní nø Yesu shìá mì taqkèní zun lúng we tvrà nø kv́mshì we angsǿng cèrì shvngbe dvpvt nø vpǿ tvng we Jejú vtv̀ng vl we angni angyaq íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà gø íe. Vrá nø Yesu zun lúng we rvt nø nøngmaqí shvgó nò kv́mshì we tvrà rì, nøngmaq zúnshì we tvrà rì, Gvrayó mòngkà cv̀n dø̄ng ngò, Gvrayó tvrà rì kà cv̀n dø̄ng we tvrà rì, kv́m nø tvrà nvng ceng nø zúnshì we tvrà rì shvngbe kø̀mzøp we angni angyaq gø íe. Yesu zun lúngshì we tvrà taqkèní kv́mshì we angsǿng cè gǿ vrv̀m nø zun lúng we angsǿng cè íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà gø íe. Yesu zun lúngshì we tvrà nø shìá mì we vsv̀ng shvngbe taqkèní vsv̀ng zun lúng we Gvray gø íe wa nø cv̀nshé kàru yv́ng rø dø we tvrà gø v̄le. Vrá nø Yesu zun lúng we tvrà nø dvgá rì zun we tvrà rì nvng màbúng nø Yesu zun lúngshì we tvrà nø téwa pǿ tvng we lvjúm vl we zun lúngshì we tvrà íe. Rø dø we Yohan lèga 20 tut 1 ciq kèní 9 ciq yv́ng Maria Magdalena nvng Pita Yohan rì nø nvpshv́ng mvgá gá Yesu kaq lupò we lóngdø̀ng svng angmaq dí we rvtø̀ taq shøq we lóngdv̀m gø mvvl we svng vpuqshaq í we svng angmaqí yv́ngò. Vrá nø belaq rì pazøt rì gø dvgá gá í we svng angmaqí yv́ngò svng, vrá nø Yesuó shagúng gø we yv́ng mvvl we svng nvng angmaqí yv́ngò. Yesu zun lúngshì we tvrà nø pvlacè wa zun lúngshì we tvrà mìí nø shagúng gø gúngshà gø zun lúngshì we tvrà íe wa we nø nøngmaq kv́mshì we angsǿng cèrì dvpvt vpǿ tvng we tvrà íe. Íní nø Yesu zun lúngshì we tvrà rvt nø nøngmaqó kv́m nøt tvrà yv́ng nø dv̀ndìá v̄llv́m tvrà gø màvl wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vnèí yv́ng lúnshì we zun lúngshì we tvrà íe. Nøngmaq vhǿm ra we, nøngmaq lúnlv́m í we zun lúng we tvrà íe wa we svng nøngmaq kv́mshì la we kv́mlv́m tvrà vl we tvrà íe. Vrá nø Yesu zun lúngshì we rvt nø kv́mshì we angsǿng cè gǿ vrv̀m svng gø muqlàng angsǿng cè íe wa we tvrà kà, vháng we tvrà kà høq dø Gvrayí nøngmaq kà dèhv́ngshà tvrà íe wa we svng Kolose lèga 3 tut 1 ciq kèní 4 ciq yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Gvray Gvsvng vbv̀ngpaq rúngpè Kristu ang yv́ng v̄l rì svng lá èmv̄nshìnøng, rvgaq tø̀mø v̄l rì svng nøt màmèdǿnshìshà, namaq nøt nø muqlàng tvlvp bø v̄l rì svng le nàdǿnshìnøng, kàdø íe wani namaq nø èshì yv́ngshà nø namaq gønshaq gø Kristu nvng tiqdø Gvray Gvsvng vdùng taq le vmáshaq íe wa nø jùmlè gà yv́ng cv̀nshé kàru yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yesu zun lúngshì we rvt nø vháng vtvng we rvgaq yv́ng vl we dvrè rì svng nøngmaq yv́ng lúnshì we angni gø íe wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we rvt nø zun lúngshì we tvrà rvt nø nøngmaq nø rvgaq tø̀m yv́ng vl we dvrè rì yv́ng vdǿnshìlv́m tvrà gø màvl bø wa we tvrà gø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Vrá nø Yesu shìá mì taqkèní zun lúngshì we tvrà nø Satan nvng mvrà shì we tvrà dv́ng lónò tvrà gø íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Satan nø yarvgaq tø̀m yv́ng nønggø̀n kùngà gvdv́ngte vl we ínìgø muqlàng rvgaq nvng ceng we tvrà, Gvray nvng ceng we tvrà yv́ng nø Satan nø nønggø̀n màvl bø. Satan kà dv́ng lúnò we vkàngpè Gvray kà nøngmaq lónò we angni gø íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø zun lúng Yesu vkàngpè nø shìá mì taqkèní zun lúng we tvrà kà nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq nøngmaq kv́mshì we angsǿng cè gǿ vrv̀m gø nøt nvrø̀m shì we tvrà taqkèní zunlv́m tvrà gø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Zúnshì we tvrà shì we tvrà taqkèní zun lúng we tvrà gø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Kàdø í we tvrà taqkèní mvrà nvng ceng nø nøngmaq wa we shø̀n we dvdvm we tvrà rì shvngbe taqkèní zun lúng nø muqlàng vháng vtvng we yv́ng vl we angsǿng cèrì dø nøngmaq zúnshìlv́m dvpvt nønggø̀n kùngà shvngbe gø Gvrayí nøngmaq èzíshà wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervt nø tiq gǿ nvng tiq gǿ shvngōshì we mvshúngshì we mvrà wa we tvrà rì, shvngø̀mré vdùng yv́ng tiq gǿ nvng tiq gǿ màrv́m mvrá we tvrà rì, màpø mànvp we tvrà rì, Gvrayó mòngkà Gvrayó tvrà rì nvng màbúng we tvrà rì shvngbe taqkèní zun lúng nø muqlàng angsǿng cèrì dø nøngmaq zúnshìlv́m dvpvt nønggø̀n kùngà lónò tvrà gø íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Yesu zun lúngshì we tvrà kà vsvng í vnē í yv̀ngò dø tiqdvchá nøngmaq kv́mshì we angsǿng cèrì gǿ vrv̀m rvgaq tø̀m nvng ceng nø mvrà nvng ceng nø mvgvm màshvla màpø mànvp we tvrà nvng ceng nø taqkèní zun lúng we tvrà kà gø dvgá rìí yv́ng lúnò høq zunlv́m dvpvt gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø Yesu zun lúngshì we tvrà angni angyaq taqkèní nøngmaq nø Gvrayó angni wa we nani svng gø nøngmaq lónò we tvrà gø íe. Inìnø Yesu cun lúngshì we rvtø̀ kaq dvdvm we taqkèní lvbán nì shvngbe vrv́m nø Yesuó angni, Gvrayó angni, cun lúngshì we angni íe. Yesu cun lúngshì we tvrà taqkèní nøngmaq angcǿngcè gǿ vrv́m gø ní vrv́m tvrà yv́ng cun lúngshì we tvrà vl ràe. We svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yesu kaq wø gvng yv́ng vtaqò. Yesu gønshaq dvbømshì we rvtø̀ yv́ng døngman we vsvng rì dvløp we shì rì gø shvngbe gø cunòe wa we tvrà kaq Mate lèga 27 tut 52 cì kèní 53 cì yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yesu cun lúngshì we tvrà kaq lv̀mboqrì yà ngò rvt nø we mùngkà dvbùshv̀ngkà svng lv̀mboqrì nø mungdàn vrv́m rvgaq vrv́m svng di nø vsvng dvciq vrv́m svng di nø Yesu cun lúngshì we vkàngpè Gvrayó shànshér kàru mùngkà dvbùshv̀ngkà svng angmaqí shvkshé wáshì we tvrà rì kaq nøngmaq dvcv́n dèga rì kaq nøngmaq jumlèga yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Yesu cun lúngshì we tvrà taqkèní nøngmaq kv́mshì we angcǿngcè gǿ vrv́m svng gø Gvrayí rvcā nò ègōshà nø angó cun lúngshì we tvrà kaq nøngmaqó dvciq taqkèní dvtanlv́m dvpvt nøngmaq kaq gø ègōshà we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Wervt nø kv́mshì we angcǿngcè gǿ vrv́m nø nøngmaq cúnshì we tvrà rì, nøngmaqí shø̀ nò tvrà rì, nøngmaqí wa we bv̀nlì rì, nøngmaq vjú røtshì we tvrà rì, shvgō nò we tvrà rì shvngbe dvgá vsvng rì mvkv́mshì we rì yv́ng lv́m dvpvt gø vnvp we tvrà íe. Dvgá vsvng rì yarì nø cun lúngshì we angcǿngcè rì íe, Gvray kaq lónò rì íe wa we svng dvgá rì kv́m nø tvrà té wa vl lv́m dvpvt, shá rvcv́l lv́m dvpvt, dvtan lv́m dvpvt, shvkshé wáshì lv́m dvpvt gø kv́mshì we angcǿngcè gǿ vrv́m kaq gø ègōshà wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Dini nø, dini kèní Yesu cun lúngshì we Haleluya wa nø Gvray kaq shvgō nò tvrà kaq lónò tvrà gø íe. We svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe shvngbe kaq wa.